E sètz totjorn demorat aicí? Oui, a part lo temps del servici. Ont sètz anat per lo servici? Lo temps del servici militar, soi anat en Africa. En Algeria? En Algeria. E quant de temps aquò durèt? 28 meses. E podètz explicar un pauc cossí se passèt aval? Òh, èrem aval per far la guèrra, per far regnar l'òrdre. E non voliam pas abandonar, nautres, nos disiam, molhèr, oui, caliá anar. E i aviá mai de monde del Segalar que èran amb vos? E mai i aviá tot aquò, lo regiment. Fasiá lo regiment a l'epòca. E aquò fa que avètz parlat patoès aval en Algeria? Pas talament, non. Aquò èra cosmopolit, n'i aviá de tota la França, n'i aviá. Ah. E alèra, de qu'avètz fach dins la vida? De qué fasiá? A part lo mestièr de paisan, pas res mai. E cossí èra la bòria? E aquò èra una bòria coma totas las bòrias del Segalar. De qué fasiá lo revengut de la bòria? E lo revengut, aquò èra la principala ressorsa, lo patanon. A l'epòca, ont se fasiá bravament de patanon, i aviá la gara de Carcenac, qu'èra a dos passes, que aquò èra coma un jorn de fièira, cada jorn. I anavan portar lo patanon amb los buòus, per ausir dire, ieu l'ai pas fach. E quin jorn se fasiá aquò, en quin mes, quin mes se portavan los patanons? Aquò èra dins l'ivèrn. Ah, dins l'ivèrn? Ouais. E fasián de vagons? I aviá de vagons? E? Se fasiá de vagons, d'expedicion? Ah, de vagons de patanon, oui, amb los buòus, lo anavan portar. Mè vos parli, ieu ai pas vescut aquò. Ausir dire que lo patanon, aquò èra la principala richessa del Segalar. E aviatz pas de bestial sus aquela bòria? Si, aviam de... De qué aviatz coma bestial? De vacas, de fedas, de pòrcs. E fasiatz de qué? Fasiatz lo lach o lo vedèl? De qué fasiatz? Lo vedèl, se fasiá lo vedèl, lo veau d'Aveyron qu'apèlan uèi. E aquò fasiá tanben lo revengut de la bòria? E ben, oui. E aviatz una vinha sus la... Non, non, pas, èrem tròp en altitud, aviá pas de vinha. E de fedas, aviatz de fedas? De fedas, oui. E per de qué èra la feda? Per de lana, sustot, disián, a l'epòca. Totjorn ai vist de fedas a l'ostal. E la lana, ont se vendiá, cossí se... E ben, i aviá las fièiras, i aviá la Barraca, la Barraca, Naucèla, Cassanhas, tot aquò, i aviá de fièiras. E i aviá de filatura dins la region? Avètz entendut parlar de filatura? E ben, a Rodés, amont, n'i aviá una aquí al Monastèri. E i anavètz? Vendián la lana, i aviá que l'amassavan, la crompavan. D'acòrdi. E alèra, parlatz patoès, cossí l'avètz aprés? E ben, l'ai aprés amb los parents, per çò que avèm vescut dins aquela vida. Nos parlavan pas que patoès, quand anèri a l'escòla, sabiái mai parlar patoès que francés. E ont sètz anat a l'escòla? E a Manhac, e pièi a Rodés tanben. I aviá una escòla privada, aquò? Ah oui, mè quand arribèri a Rodés, amont, a l'atge de 12 ans, perque entrèri a l'escòla, que volèri parlar patoès, me diguèron: «Aicí sèm en França, parlam pas francés, parlam pas lo patoès, òh.» E aviatz de fraires e de sòrres a l'ostal tanben? Ouais, èrem quatre de familha. E parlàvetz patoès entre... Entre lo fraire e l'ainat, amb ieu parlàvem patoès, mè los pichons parlavan francés, pièi. La lenga francesa preniá lo pas. E aviatz de grands-parents a l'ostal tanben? Oui. E parlavan patoès? A pena, sabián pas que parlar qu'aquò. Parlavan pas lo francés, aquò èra rar. E quand sètz arribat a l'escòla, i aviá de punicions per lo monde que parlava patoès? E ben non, mè o te disián un còp, dos còps, mè pièi que i a pas. O te disián, se parla pas patoès aicí, sèm venguts per parlar francés. C'est comme, aquò èra aital. E encara las parlatz dins la familha? Aquò depend amb qual, ouais, mè enfin, aquò se pèrd. Donc, lo parla de mens en mens, lo patoès. Quand tròbi coma Cristian aquí, o que entre nautres parlam patoès, mès se quò es de pichons, parlan francés. E i a de joves dins la familha que la parlan? De dròlles, de pichons enfants o de causas? Non, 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 c'est fini. Aquò es finit. Aquò que vòl dire, aquò es una lenga que se perdrà, per çò que se parla, se non la parla pas. La sabètz legir o? Eh? La sabètz legir? Aquò es pus dificile. Bon, aquí sèm sul Segalar. Oui. E qué es per vos lo Segalar? E ben, aquò es la tèrra ont ai estat, ont ai viscut tota ma vida. Aquò es una tèrra que es fòrt fertila, mès la cal trabalhar. Es penible. E avètz entendut parlar un còp èra que lo Segalar èra un regim plan paure, n'avètz entendut parlar d'aquò? Oui, que ditz Segalar ditz tèrra de sègle. E lo segal, aquò butava pas que pels airals magres o pels puèges. E de qué i aviá davant lo segal? De qué se fasiá aquí dessús? E i aviá de bartas, de ginèsses. De castanhièr tanben, non? Benlèu? Ah, lo castanhièr, aquò èra una produccion qu'èra renomada pel Segalar, la castanha, lo pòrc anava montar la castanha. E n'aviás de castanhòlas a l'ostal? Oui, n'amassavan, ne fasián secar per pensar los pòrcs l'ivèrn. Aviás un secador? Oui. E cossí marcha un secador, alara? E un secador, metiá la castanha sus un trast amb un grilhatjat e fasiá fumar dejós per que sequèsson. Oh, n'ai amassat de castanhas, oui. E lo secador èra dins, a costat de la bòria o? Èra dins, a la bòria, oui, lo secador. Se sabètz quant que caliá un sac d'escòria, a pus près, qu'avián un còp èra. E ben, ne metián 30, 40 sacs d'escòria de castanha per far secar. E quant de temps durava lo secadís aquí? Caliá comptar un 10 jorns. Caliá pas far cremar, caliá pas que fumar per la secar, la castanha. E la castanha seca, cossí s'apelava? Los auriòls. E de qué ne fasiatz? Pels pòrcs, per los engraissar, los pòrcs, l'ivèrn, per anar vendre los pòrcs l'ivèrn a Rodés amont. A Rodés, un còp èra, la vila, tuava cadun un pòrc, de las familhas de la vila. Ieu, amb lo pèra, sèm estats vendre de pòrcs sul torn de vila amont. En quina annada? Eh? En quina annada? Oh, aquò, après la guèrra. Èri pas gròs, ieu. E après anàvem, de pòrcs grasses, amont a la Bola d'Òr. I aviá una bascula, tot, vendián de pòrcs grasses. E aquò, de monde de Rodés que lo crompava? Oui, i aquò, de merchands de pòrcs, lo tornava vendre al monde de Rodés. Per çò que lo podián pas tuar dins los ostals de Rodés, quand même. Ah, sai pas cossí fasián, de vertat, lo tuavan ben. Lo tornavan pas menar, vai. Ah bon. E fasiás de rits, tanben? De rits, de canards? Oui, se fasiá, la paura mèra fasiá quauque canard. Los embucava? Oui. E ambe de qué? Ambe de milh. Ah bon, fasiás venir de milh, tanben. Bon. E après, coneissètz de cançons, un provèrbi? Coneissètz un provèrbi en patoès? De provèrbis ne manca pas. Mès los se cal rapelar. E ben, a Navas. Ah oui. Lo podètz dire, aquel? Mès lo sabètz, aquò, mès vos lo racontarai. L'avèm pas enregistrat. Sabètz que per Sent Medard, d'abitud, cal pas que plòga, que passatge pas meriu aquí. Aquí, çaquelà, o sabèm, qu'un còp èra. E alara de qué se disiá? E per Sent Medard, se plòu per Sent Medard, 40 jorns de pluèja. E se Barnabè li copa pas lo pè. E per venir a Navas, i aviá un... Oui, me o volètz far dire. Bon, sabiás pas ont anavas, quand anavas a Navas. E per de qué disián aquò? Ah, ben, aquò, ieu, o vau dire, aquò èra un curat que o m'aviá dit, m'aviá dit que i aviá dit, sabiás pas ont anavas, quand anavas a Navas. Bon. E voilà. Volètz dire quicòm de personal? Avètz quicòm de, avètz una cançon a cantar? Una petita cançon? Bon. Canti coma un pòrc a lo sòn, non? Gisclas, alara? A pagament. Ah. Bon.